မႂ်ႇသုင် ပီႈၼွင်ႉၽူႈပၼ်ႁႅင်း သိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇ သျၢၼ်းမီႇတီႇယႃႇ ၶဝ်တင်းသဵင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မႅၼ်ႈယဝ်ႉ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 17 လိူၼ်ထူၼ်ႈၼိုင်ႈ 2026 ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ပုၼ်ႈတႃႇ ၼႂ်းလၢႆးၵၢၼ်ၶၢဝ်ႇ ၶႃႈတွၼ်ႈၼႆႉ တေဢဝ်တင်း ၶၢဝ်ႇငၢဝ်း ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈ MDSI ၼႆၶႃႈ။ ယုမ်ႇယမ်ဝႃႈ ၶွမ်ႇမသျိၼ်ႇတပ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ၸၢင်ႈတေၶတ်းၸႂ် တႃႇတေၵိုတ်းတိုၵ်းၵၼ်တင်းၸုမ်း EAO ၵမ်ႈၽွင်ႈ ပႃးတင်းသိုၵ်းၶၢင် KIA လႄႈတင်း ၸုမ်းရၶႅင်ႇ AA ၼႆၶႃႈ။ ၶွမ်ႇမသျိၼ်ႇတပ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ်ၼႆႉ တေၸၢင်ႈၶတ်းၸႂ် တႃႇတေၵိုတ်းတိုၵ်းၵၼ်တင်းၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇၸၢဝ်းၶိူဝ်း EAO ၵမ်ႈၽွင်ႈလႄႈ တေႁူမ်ႈပႃးတင်းတပ်ႉသိုၵ်းၶၢင် KIA တင်းတပ်ႉသိုၵ်းရၶႅင်ႇ AA လူၺ်ႈလူင်ပွင်ၸိုင်ႈမႂ်ႇ ဢၼ်တေၽၢၼ်ႇၵၢၼ်လိူၵ်ႈတင်ႈဢွၵ်ႇမႃး ပဵၼ်လူင်ပွင်ၸိုင်ႈ။ ဝၢႆးသေပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈၼၼ်ႉ ၸုမ်းၵၢၼ်လဵပ်ႈႁဵၼ်းၵၢၼ်သိုၵ်းလႄႈ ၵၢၼ်ႁူမ်ႇလူမ်ႈမိူင်းမၢၼ်ႈ MDSI ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဝႆႉပႃးဝႃႈ လွင်ႈၼႆႉ လႆႈႁၼ်ၼႂ်းၽိုၼ်ၶူၼ်ႉၶႂႃႉၶဝ်ၼၼ်ႉ လၢတ်ႈဝႃႈ ၼႂ်းပီ 2025 မႃးၼႆႉ ၶွမ်ႇမသျိၼ်ႇတပ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈ မီးလွင်ႈမူၼ်ႉမႄး လႅၵ်ႈလၢႆႈၽႅၼ်ၵၢၼ် မႁႃႇပျူႇႁႃႇ ၶဝ်ႈမႃး ၼႆယူႇ။ ဢၼ်ၸုမ်း MDSI ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဢွၵ်ႇမႃး မိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 14 လိူၼ်ထူၼ်ႈၼိုင်ႈ 2026 ၼႆႉ ၵူၺ်းၵႃႈ ၽၢႆႇၼိုင်ႈၵေႃႈ ၶွမ်ႇမသျိၼ်ႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ် တေၸၢင်ႈလူင်းမိုဝ်းႁူမ်ႈၵၼ်ၽႅၼ်သိုၵ်း ၼႂ်းပီ 2026 ၼႆႉထႅင်ႈသေလႄႈ ပိူင်လူင်မၼ်းတႄႉၵေႃႈ ၶဝ်တေၸၢင်ႈယိူင်းၸူး ဝၢၼ်ႈလႄႈဝဵင်း ၸဵမ်ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ ဢၼ်လွင်ႈယႂ်ႇမၼ်းထႅင်ႈယူႇ ၼႆၶႃႈ။ ပိူင်လူင်မၼ်းတႄႉ ၶဝ်တေၸၢင်ႈၽႅၼ်ၵၢၼ်သိုၵ်း တီႈၼႃႈလိၼ် လွင်ႈယႂ်ႇမၼ်းတႄႉတႄႉ ဢၼ်ပႃးမိူင်းရၶႅင်ႇ မိူင်းၶၢင် မိူင်းယၢင်း မိူင်းၶျၢင်းလႄႈ ႁူမ်ႈပႃးတင်း ၸွမ်းၼိူဝ်သဵၼ်ႈတၢင်း ၵၢၼ်ၵပ်းသိုပ်ႇ မႁႃႇပျူႇႁႃႇလႄႈ သဵၼ်ႈတၢင်းၵၢၼ်ၵႃႉၶၢႆ ၸွမ်းလႅၼ်လိၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၸုမ်း MDSI လၢတ်ႈဝႃႈ ၶဝ်ၸၢင်ႈယိူင်းဢၢၼ်း တတ်းပႅတ်ႈသဵၼ်ႈတၢင်းၵမ်ႉၸွႆႈ ၸုမ်းတပ်ႉသိုၵ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉ ဢၼ်မီးတီႈၼႂ်းတူင်ႇပဵင်းၼၼ်ႉ ၸႂ်ႉတိုဝ်းလွၵ်းလၢႆး ပၢႆးၸၢၵ်ႈ ဢၼ်ၶိုတ်းၵၢပ်ႈမၼ်းသေလႄႈ ပၵ်းတႃပႂ်ႉတူၺ်း လွင်ႈတူင်ႉၼိုင်ၸုမ်းတပ်ႉသိုၵ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉလႄႈ ဢိင်ၼိူဝ်ၶၢဝ်ႇၵၢၼ်သိုၵ်းသေ ၸၢင်ႈတေႁဵတ်းၵၢၼ်ၽႅၼ်ၵၢၼ်သိုၵ်း ၽဵဝ်ႈမူၺ်ႉ တိူဝ်းၼမ်မႃးလိူဝ်ၵဝ်ႇ ၼႆၶႃႈ။ ယၢမ်းလဵဝ် ၶွမ်ႇမသျိၼ်ႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ တိုၵ်ႉၶတ်းၸႂ် ၸတ်းႁဵတ်းပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈ ပဵၼ်ၶၵ်ႉပဵၼ်တွၼ်ႈ ၼႂ်းၵႄႈပၢင်တိုၵ်းသေ တေႁွင်ႉပၢင်ၵုမ်သၽႃး ၼႂ်းလိူၼ်ထူၼ်ႈသၢမ်သေယဝ်ႉ တေၶွတ်ႇၽွတ်ႈလူင်ပွင်ၸိုင်ႈမႂ်ႇ ၼႂ်းလိူၼ်ဢေႇပရႄႇ ၼႆယူႇ။ ၽူႈၶၢၼ်ပၢၵ်ႇ ၶွမ်ႇမသျိၼ်ႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ၸွမ်သိုၵ်းလူင် ၸေႃႇမိၼ်းထုၼ်း လၢတ်ႈၵႂႃႇတီႈၽူႈသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇ တီႈဝဵင်းတႃႈၵုင်ႈ မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 11 လိူၼ်ၸၼ်ႇဝႃႇရီႇ ဝႆႉၼင်ႇၼႆ ၼႆၶႃႈ။ ၼႂ်းၽွင်းယၢမ်းသိမ်းဢႃႇၼႃႇၼၼ်ႉ ၽူႈဢွၼ်ႁူဝ်သိုၵ်း ၸွမ်သိုၵ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈ မိၼ်းဢွင်ႇလၢႆႇ ႁွင်ႉပၢဝ်ႇ ႁႂ်ႈဢဝ်ၵၢၼ်မိူင်း ႁူပ်ႉထူပ်းဢူဝ်း ၸွမ်းသဵၼ်ႈတၢင်းၵၢၼ်မိူင်း ၼႆသေတႃႉ ၼႂ်းမိူင်းၼႆႉ တိုၵ်ႉမီးလွင်ႈၸႂ်ႉတိုဝ်း ႁိူဝ်းမိၼ်တိုၵ်းတေႃး ပၢင်တိုၵ်းၵေႃႈ တင်းတိုၵ်ႉသိုပ်ႇပဵၼ်ဝႆႉယူႇ ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၶွမ်ႇမသျိၼ်ႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ လႆႈဢဝ်ၸႂ်သႂ်ႇ ၵၢၼ်လႅၵ်ႈလၢႆႈ တႃႇႁႂ်ႈၼမ်ႉၵတ်ႉသိုၵ်း ၽၢႆႇၵၢၼ်တိုၵ်းတေႃး တင်းၼႃႈလိၼ်မၼ်း တေႃႇႁႂ်ႈဢဵၼ်ႁႅင်းမၼ်း တေလီမႃး ၼႂ်းပီၼႆႉသေလႄႈ ၵၢၼ်တူင်ႉၼိုင် တင်းၼႃႈလိၼ်ၼႆႉ တေၸၢင်ႈႁၼ်လႆႈ ၽႅၼ်ၵၢၼ်သိုၵ်း ဢၼ်ၶူင်သၢင်ႈဢွၵ်ႇ ဢၼ်ဢိင်ၼိူဝ် ပၢႆးၸၢၵ်ႈ ၽၢႆႇသိုၵ်း ဢၼ်လၢၵ်ႇလၢႆးမႂ်ႇမႂ်ႇထႅင်ႈတင်းၼမ် ယူႇၼႆ MDSI လၢတ်ႈထႅင်ႈၼင်ႇၼႆ။ ၸုမ်း MDSI ၼႆႉ ပဵၼ်ၸုမ်းဢၼ်ၶူၼ်ႉၶႂႃႉၵၢၼ်သိုၵ်းလႄႈ ၵၢၼ်ႁူမ်ႇလူမ်ႈသေ ၵူၼ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ဢၼ်ၶဝ်ႈႁဵတ်း CDM ဢၼ်သၢၼ်ၶတ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈ သိမ်းဢႃႇၼႃႇ ၼႂ်းပီ 2021 ၼၼ်ႉ ၶွတ်ႇၽွတ်ႈမႃး မိူဝ်ႈလိူၼ်ထူၼ်ႈသၢမ် 2025 ၼၼ်ႉယဝ်ႉ ၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၶေႃႈပိုၼ်ၽၢဝ်ႇ ၸုမ်း MDSI ၼႆၶႃႈ လႆႈထတ်းသၢင်ဝႆႉ ၼႆၶႃႈ။ ဝႃႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၸၢင်ႈတေၵိုတ်းတိုၵ်းၵၼ်တင်း ၸုမ်းသိုၵ်း EAO ၵမ်ႈၽွင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ပႃးတင်း KIA လႄႈတင်း AA ၼႆၶႃႈ။ ၵၢၼ်ၵိုတ်းတိုၵ်းၼႆႉၵေႃႈ တၢင်းၽၢႆႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ တေမီးၽႅၼ်ၵၢၼ်ဢီႈသင် ၸိူင်ႉႁိုဝ် ၼႆၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ တၢင်းၽၢႆႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ် တိုၼ်းမီးယူႇယဝ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၶဝ်ၵေႃႈ တေလႆႈၵိုတ်းတိုၵ်းၵၼ် တင်းၸုမ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉ ဢၼ်ၸုမ်းယႂ်ႇၸုမ်းလူင်မၼ်း ၼႆၶႃႈ။ မၼ်းတေပဵၼ် တင်း KIA တင်းတပ်ႉသိုၵ်းရၶႅင်ႇ AA ၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉယူႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တၢင်းၽၢႆႇတပ်ႉသိုၵ်းရၶႅင်ႇ AA ၶဝ်ၼႆႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ပေႃးဝႃႈ ၵိုတ်းတိုၵ်းၵၼ်တင်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈၵေႃႈ လႆႈဝႃႈ ၶဝ်လႆႈၶိုၼ်း ၸႄႈမိူင်းရၶႅင်ႇၶဝ်ၵေႃႈ ဝႃႈလႆႈ ၼႆၶႃႈ။ မိူၼ်ၼင်ႇ သိုၵ်းၶၢင်ၶဝ် KIA ၶဝ်ၵေႃႈ မိူၼ်ၵၼ် ၼႆၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ၵိုတ်းတိုၵ်းသေလႄႈ ယူႇၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈၵေႃႈ မိူၼ်တင်း ၶဝ်လႆႈၶိုၼ်း ၸႄႈမိူင်းၶၢင်ၶဝ် တင်းၼမ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႂ်ႈဝႃႈ တင်းမူတ်းယူႇ ၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈ သိုပ်ႇသေၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈ ၶိုၼ်းမႃးထွမ်ႇတူၺ်း ၶၢဝ်ႇငၢဝ်း ၵဵဝ်ႇၵပ်းပႃးလွင်ႈ ၽူႈႁွင်ႉၵႂၢမ်း သိၼ်ႇမိၼ်းမျၢတ်ႈ လႄႈ ဢူၺ်းၵေႃႉမၼ်း ၼႆၶႃႈ ထုၵ်ႇၸုမ်းၶေႇၵျႃးၽႅၼ်ႉ ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းမူႇၸေႊ တီႉၺွပ်းဝႆႉသေလႄႈ ယွၼ်းၵႃႈထုတ်ႇတူဝ် 3000 သႅၼ်သေ ၸင်ႇပွႆႇပၼ်ၶိုၼ်း ၼႆၶႃႈ။ ဝၢႆးသေ ထုၵ်ႇၺႃးယွၵ်ႇလႅၼ် ဢဝ်လွင်ႈတၢင်းဝႃႈ ႁႂ်ႈၵႂႃႇႁွင်ႉၵႂၢမ်း တီႈပၢင်မူၼ်ႈသိူဝ်း တီႈပၢင်ၶႅၵ်ႇၵူပ်ႉၵူႈ ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းမူႇၸေႊ ၸိုင်ႈတႆးပွတ်းႁွင်ႇ ၼႆသေယဝ်ႉ ထုၵ်ႇၺႃးၸုမ်းၶေႇၵျႃးၽႅၼ်ႉ တီႉၺွပ်းပေႃႉထုပ်ႉ ၵုမ်းၶင်ဝႆႉသေလႄႈ လႆႈပၼ်ငိုၼ်း 3000 သႅၼ်ပၢႆသေ ၶဝ်ၸင်ႇပွႆႇပၼ်ၶိုၼ်း ၼႆၶႃႈ။ ဝၢႆးသေ ပဵၼ်လွင်ႈၼႆႉယဝ်ႉ တၢင်တူဝ် မေႃၵႂၢမ်း သိၼ်ႇမိၼ်းမျၢတ်ႈ လႆႈၵႂႃႇတၢင်ႇလၢတ်ႈဝႆႉ တီႈႁူင်းပလိၵ်ႈသေယဝ်ႉ ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇ ၼိူဝ်သိုဝ်ႇတူင်ႇဝူင်းၵူၼ်းမၼ်းၸၢႆးဝႆႉ ၼႆၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 4 လိူၼ်ထူၼ်ႈၼိုင်ႈ 2026 ၽူႈႁွင်ႉၵႂၢမ်း သိၼ်ႇမိၼ်းမျၢတ်ႈ လႄႈ ဢူၺ်းၵေႃႉမၼ်း ၶီႇႁိူဝ်းမိၼ် ၵႂႃႇပၢင်ၵူပ်ႉၵူႈ တီႈဝဵင်းမူႇၸေႊ ၸွမ်းၼင်ႇၽိတ်ႈမွၵ်ႇဝႆႉၼၼ်ႉသေယဝ်ႉ မိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 5 လိူၼ်ထူၼ်ႈၼိုင်ႈ 2026 ၼၼ်ႉ သိၼ်ႇမိၼ်းမျၢတ်ႈ လၢတ်ႈဝႃႈ ဝၢႆးသေ ၵႂႃႇၽႅဝ် တူၺ်းလႄႇတူၺ်း တီႈပၢင်ပွႆးၼၼ်ႉယဝ်ႉ မီးၵူၼ်းၸၢႆးသီႇၵေႃႉ မႃးဢဝ်သႂ်ႇၽႃႈၵုမ်းႁူဝ် သႂ်ႇသေႃးမိုဝ်းသေလႄႈ ဢဝ်တီႉၺွပ်းၶဝ်ၵႂႃႇ ၵႂႃႇၶိုၼ်ႈလူတ်ႉၵႃးသေလႄႈ ၵႂႃႇတီႈႁွင်ႈႁဵတ်းၵၢၼ် ၸုမ်းၵျႃးၽႅၼ်ႉ တီႈၼိုင်ႈ ၼႆၶႃႈ။ တီႈၼၼ်ႈၵေႃႈ ၶဝ်လႆႈထုၵ်ႇၺႃးပေႃႉထုပ်ႉ တဵၵ်းတဵင်ဝႃႈ မီးလိူင်ႈတၢင်းၵဝ်ႇဢၼ်ၼိုင်ႈ တီႈလဝ်ႉၵၢႆႇ ၼႆသေလႄႈ တဵၵ်းဢထမ်ႇမ ယွၼ်းဢဝ်ငိုၼ်း 700 သႅၼ်ပၢႆ ဝၢႆးလင်ၼၼ်ႉထႅင်ႈ 4 ဝၼ်း မိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 9 လိူၼ်ထူၼ်ႈၼိုင်ႈၼၼ်ႉ ဢဝ်ၶဝ်သွင်ၵေႃႉ လႆႈထုၵ်ႇၸွၵ်းပႅတ်ႈဝႆႉ ၼႂ်းၵႃးတီႈသဵၼ်ႈတၢင်းတီႈၼိုင်ႈ ၼႂ်းဝဵင်းမူႇၸေႊၼႆၶႃႈ။ ၽူႈႁွင်ႉၵႂၢမ်းသိၼ်မိၼ်းမျၢတ်ႈၵေႃႈ ယွၼ်းတၢင်းၸွႆႈထႅမ်တီႈဢူၺ်းၵေႃႉၶဝ်သေ လႆႈမွပ်ႈပၼ်ငိုၼ်းထႅင်ႈ 300 သႅၼ်ပၢႆ။ ၵူၼ်းလၵ်ႉၽႃႈတူဝ်ၶဝ်ၼၼ်ႉ ဝူၼ်ႉဝႃႈတေဢမ်ႇလႆႈငိုၼ်းထႅင်ႈယဝ်ႉၼႆသေလႄႈ လႆႈပွႆႇပႅတ်ႈၶဝ်ၼိူဝ်သဵၼ်ႈတၢင်းၼၼ်ႉလႄႈ ပၼ်ၶိုၼ်းဝႂ်ၵပ်းတူဝ်လႄႈ ငိုၼ်း 1 လၢၼ်ႉၵူၺ်းသေ ဢဝ်ဝႂ်ၶၢမ်ႈမိူင်းလႄႈ ၶူဝ်းၶွင်မၼ်းၵႂႃႇၼႆ သိၼ်မိၼ်းမျၢတ်ႈလၢတ်ႈပႃးဝႆႉၼင်ႇၼႆ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵွၼ်ႇၶဝ်ပႆႇပွႆႇပၼ်ၶိုၼ်းၼၼ်ႉ လႆႈထုၵ်ႇၺႃးၸုမ်းလၵ်ႉၽႃႈတူဝ်ၵျႃးၽႅၼ်ႉ တဵၵ်းၸႂ်ႉႁႂ်ႈထွတ်ႇသိူဝ်ႈၶူဝ်းသေလႄႈ ထၢႆႇဝီႇတီႇဢူဝ်ႇဝႆႉသေဢမ်ႇၵႃး ယင်းပႃးၺႃးလွၵ်ႇငိုတ်ႈဝႃႈ သင်ဝႃႈလွင်ႈၼႆႉ ၵႂႃႇတၢင်ႇလၢတ်ႈတီႈပလိၵ်ႈၼႆၸိုင် တေဢဝ်ဝီႇတီႇဢူဝ်ႇဢၼ်ၶဝ်ပေႃႉဝႆႉၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ပိုၼ်ၽႄႈၼႂ်းသိုဝ်ႇတူင်ႇဝူင်းၵူၼ်းဝႃႈၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဝဵင်းမူႇၸေႊၼႆႉ ပဵၼ်ဝဵင်းလႅၼ်လိၼ် ဢၼ်တိတ်းၸပ်းၵၼ်တင်းလႅၼ်လိၼ်ၶႄႇသေလႄႈ မီးလွင်ႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈၵုမ်းၶမ်ဝႆႉသေတႃႉ ပဵၼ်ဝဵင်းဢၼ်မီးလွင်ႈၵေႃႇၵၢၼ်ႁၢႆႉၼမ်သေဢမ်ႇၵႃးၼႆၶႃႈ မီးၸုမ်းၶႄႇၵျႃးၽႅၼ်ႉလႄႈ ၸုမ်းပျီႇတူႉၸိတ်ႉၶဝ် ယူႇတူင်ႉၼိုင် ယူႇသဝ်းဝႆႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၵူၼ်းမိူင်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈၶဝ်တႄႉၵေႃႈ လၢတ်ႈဝႃႈ လွင်ႈၼႆႉပဵၼ်လွင်ႈယွၵ်ႇလႅၼ်ၵူၼ်း လုၵ်ႉတီႈၵႆသေ ႁွင်ႉဢဝ်ၵႂႃႇၼႆ တီႉယွပ်းဝႆႉ ၶိုၼ်းယွၼ်းၵႃႈထုတ်ႇတူဝ်ၼၼ်ႉၶႃႈယဝ်ႉ။ ၶႂ်ႈႁႂ်ႈၵူၼ်းဢွၵ်ႇၶၢဝ်းတၢင်းၵႂႃႇၶဝ် လူဝ်ႇလႆႈၾၢင်ႉသတိၵၼ်ယႂ်ႇၼမ်ၼမ်ၼႆၶႃႈ။ လႆႈဝႃႈ ပဵၼ်လွင်ႈႁူၵ်ႉႁၢႆႉ တွၼ်ႈတႃႇၽူႈႁွင်ႉၵႂၢမ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ႁႂ်ႈၾၢင်ႉသတိၵၼ်ၼႆၶႃႈ။ ၵႂႃႇတၢင်းမူႇၸေႊ လဝ်ႉၵၢႆႇ ၸိူဝ်းၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈလွင်ႈလွတ်ႈၽေးၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၼႆၶႃႈ ဢမ်ႇဝႃႈတေပဵၼ်ၽူႈယႂ်ႇ တေႃႇၼင်ႇၽူႈၸၢႆးယင်းၺႃးၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ပေႃးဝႃႈပဵၼ်ၽူႈယိင်းတႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇတွင်ႈလၢတ်ႈထိုင်ယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ဝႃႈတေပဵၼ်ၵၢၼ်ၵၼ်ႉၸၼ်လူလၢႆဝႃႈ ၸိူဝ်းၼႆႉ တေပႃးယူႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ သိုပ်ႇသေၼႆႉၶႃႈ ၶိုၼ်းမႃးထွမ်ႇတူၺ်းၶၢဝ်ႇငၢဝ်း ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈ ၸုမ်းၵူၼ်းၼုမ်ႇၼႂ်းမိူင်းတႆးလႄႈမိူင်းထႆးၼႆၶႃႈၼေႃႈ တေပၼ်ႇလူတ်ႉထိပ်ႇၶိုၼ်ႈလွႆတႆးလႅင်း မၢႆတွင်းဝၼ်းၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈတႆး ၶွပ်ႈၶူပ်ႇ 79 ပီၼႆၶႃႈ။ တွၼ်ႈတႃႇႁႂ်ႈပဵၼ်တီႈမၢႆတွင်းၼႂ်းဝၼ်းၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈ ပွႆးဝၼ်းၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈၸိုင်ႈတႆးၼႆသေလႄႈ ယူႇတီႈၸုမ်းၵူၼ်းၼုမ်ႇမိူင်းထႆးၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၸုမ်းႁၵ်ႉၵၢၼ်ပၼ်ႇလူတ်ႉထိပ်ႇၼႆၶႃႈ ဢၼ် မီးၸၢႆးသႅင်ႁၢၼ် ဢွၼ်ႁူဝ်ၼၼ်ႉ တေဢွၼ်ပၼ်ႇလူတ်ႉထိပ်ႇၶိုၼ်ႈလွႆတႆးလႅင်း ငဝ်ႈၸိုင်ႈၶွင်ႇသီႇၶိုၼ်းၸိုင်ႈတႆး တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆး RCSS ၼႆသေလႄႈ လႆႈပိုတ်ႇႁပ်ႉသဵၼ်ႈသၢႆမၢႆၽူႈၶဝ်ႈႁူမ်ႈ တင်ႈတႄႇႁူဝ်လိူၼ်ထူၼ်ႈၼိုင်ႈမႃး တေႃႇပေႃးထိုင်ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 15 လိူၼ်ထူၼ်ႈၼိုင်ႈ 2026 ၼႆၶႃႈ။ ၸွမ်းၼင်ႇၽႅၼ်ၵၢၼ်ၶၢဝ်းတၢင်းမီးၼၼ်ႉသေလႄႈ ပေႃးထိုင်မႃးၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 30 လိူၼ်ထူၼ်ႈၼိုင်ႈ 2026 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၽူႈၶဝ်ႈႁူမ်ႈၵၢၼ်ပၼ်ႇလူတ်ႉထိပ်ႇၶိုၼ်ႈလွႆတႆးလႅင်း တေၸူႉတုမ်ၵၼ်တီႈမႄႈသၢႆ ၸႄႈတွၼ်ႈၵဵင်းႁၢႆးသေယဝ်ႉ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 31 လိူၼ်ထူၼ်ႈၼိုင်ႈ 2026 ၼၼ်ႉ တေတႄႇပၼ်ႇလူတ်ႉထိပ်ႇဢွၵ်ႇၶၢဝ်းတၢင်း ၸွမ်းၼင်ႇၶပ်ႉမၢႆမီးၼႆၶႃႈ။ ယိူင်းဢၢၼ်းၵၢၼ်ပၼ်ႇလူတ်ႉထိပ်ႇၼႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ လိူဝ်သေႁႂ်ႈပဵၼ်တီႈမၢႆတွင်း ပွႆးဝၼ်းၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈၸိုင်ႈတႆး ၶွပ်ႈၶူပ်ႇ 79 ပီယဝ်ႉ တႃႇပၼ်ႁႅင်းၼေႃႇတႅၼ်းၶိူဝ်း လုၵ်ႈႁဵၼ်းႁူင်းႁဵၼ်းၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈလွႆတႆးလႅင်း လႆႈပိုတ်ႇႁပ်ႉငိုၼ်းတွင်းတီႈၽူႈမီးၼမ်ႉၸႂ်သေလႄႈ ၶိုၼ်းမိူဝ်းၵမ်ႉၸွႆႈထႅမ် ၵႃႈၸွႆႈပပ်ႉႁဵၼ်းလႄႈ လဵင်ႉလူလုၵ်ႈ ၶဝ်ႈၽၵ်းလုၵ်ႈႁဵၼ်း ဢၼ်ႁဵၼ်းသွၼ်ဝႆႉတီႈလွႆတႆးလႅင်းၼၼ်ႉယူႇၼႆၶႃႈ။ ၸၢႆးဢွင်ႇ ၽူႈပၼ်ႇလူတ်ႉထိပ်ႇ လၢတ်ႈၵႂႃႇတၢင်းသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇတႆးလွတ်ႈလႅဝ်းဝႃႈ ယိူင်းဢၢၼ်းလႄႈ ၶပ်ႉမၢႆၶၢဝ်းတၢင်းႁဝ်းၶႃႈတႄႉၵေႃႈ မိူၼ်ဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈလႆႈပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဝႆႉၼၼ်ႉၶႃႈဢေႃႈ။ ပီၼႆႉ ၽူႈၶဝ်ႈႁူမ်ႈပၼ်ႇလူတ်ႉထိပ်ႇ ၼမ်သေပိူၼ်ႈ ၼမ်လိူဝ်သေပိူၼ်ႈမႃးၼၼ်ႉၶႃႈ။ ဢၼ်လုၵ်ႉၵႃႈမိူင်းတႆးမႃးၵေႃႈမီးၶႃႈ မိူင်းထႆးၵေႃႈမီးၶႃႈ ႁူမ်ႈတင်းသဵင်ႈတေမီးယူႇမွၵ်ႈ 30 ၵေႃႉၶႃႈဢေႃႈ။ ဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈပၼ်ႇၶိုၼ်ႈပွၵ်ႈၼႆႉ ပဵၼ်ပွၵ်ႈၵမ်းသၢမ်ယဝ်ႉၶႃႈ။ မိူဝ်ႈဢွၼ်တၢင်းၼႆႉၵေႃႈ ၵူၼ်းဢမ်ႇၼမ်တၢၼ်ႇပီၼႆႉၶႃႈ လၢတ်ႈၼႄၼင်ႇၼႆ။ ၸုမ်းပၼ်ႇလူတ်ႉထိပ်ႇၶိုၼ်ႈလွႆတႆးလႅင်းၼႆႉ မိူဝ်ႈၼႂ်းပီ 2020 ၼၼ်ႉ လႆႈပၼ်ႇၶိုၼ်ႈပဵၼ်ပွၵ်ႈၵမ်းၼိုင်ႈ၊ ၼႂ်းပီ 2024 ပဵၼ်ပွၵ်ႈၵမ်းသွင် လႄႈ ၼႂ်းပီ 2026 ၼႆႉ ပဵၼ်ပွၵ်ႈၵမ်းသၢမ်ယဝ်ႉၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၼႆႉၵေႃႈပဵၼ်ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ တၢင်းၽၢႆႇၵူၼ်းၼုမ်ႇၼႆၶႃႈ ဢၼ်ယူႇၼႂ်းမိူင်းတႆးလႄႈမိူင်းထႆးၼႆၶႃႈၼေႃႈ တေပၼ်ႇလူတ်ႉထိပ်ႇၶိုၼ်ႈလွႆတႆးလႅင်း ႁႂ်ႈပဵၼ်တီႈမၢႆတွင်းဝၼ်းၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈၸိုင်ႈတႆး ၶွပ်ႈၶူပ်ႇ 79 ပီၼႆၶႃႈ။ 79 ပီယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ ပႆႇၸမ်ထိုင် 80 ပီယဝ်ႉၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းၼႆႉၵေႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းၼပ်ႉယွင်ႈၵုင်ႇမုၼ်ထိုင် ပီႈၼွင်ႉၽူႈၵမ်ႉထႅမ်ပၼ်ႁႅင်းၶႃႈ တင်းသဵင်ႈယူႇၶႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းၼပ်ႉယွင်ႈယႂ်ႇၼမ်သေ ၶႃႈၸၢႆးၵေႃႈယႃႇ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။